Sudah marampok tu, untuak mailangan jajak, nyo bunuahlah urang nan nyo rampok tu. Tu karajo si Fudail bin Atha. Bara kiro-kiro dosonyo tu? Umua 40-an nyo sadar. Lah nyo rencanakan ka marampok rumah urang kayo. Lah nyo siapkan pulo pisau untuak mandabiah. Urang tu suami isteri se baduo di rumah, kayo gadang. Ya kan? Ketika dia berhasil mangupak pintu ka masuak, inyo ka masuak ruang tangah, suami isteri tu salat tahajud di rumah baimam. Ari pukua satangah 3, kan ari urang maliang lah tu, satangah 3 parak siang. Nan nyo baco dek suaminyo surek Taha. Si Fudail ko urang ma tadi? Urang Arab, Al-Quran bahaso Arab. A nan nyo baco dek suaminyo tu ayat. Nampak urang basalah, tau awak basonyo basalah, doanyo dek urang Islam, a doa awak, "Ya Allah, tunjukilah saudara saya yang tersesat ini. Baliakannyo ka jalan yang bana, ya Allah." A sudah tu ndak dikomentari lai karajonyo nan salah tadi. Sabab ndak ado labonyo di awak. Malah awak nan rugi, mangirim pahalo awak ka urang nan dicari-cari kasalahannyo tu. Pahalo awak dikiriman ka inyo, inyo nan baruntuang. Ya kan? Jadi keburukan orang jangan dibahas. Doakan dia supaya jadi orang baik, keburukannya itu jangan dibahas. Aniang se awak lah. Sabab nan ka mampatangguangjawab kaburukan tu inyo, ndak manga-manga jo awak. Tapi kalau awak sato mamburuak-buruakan inyo, barati awak mangirim pahalo ka inyo. "Wala tajassasu, jan cari-cari kasalahan urang nan tak ado kaitannyo jo awak." Hindarkan diri dari itu. Kalau kito suko manunjuak, nan banyak, nan tunjuak tu ciek ka muko. Nan tigo lai ka balakang, ka diri awak. A labiah-labiah kini, Bu. Kini awak pindah ka tahun baru, 1444. Iya kan? Masa yang lalu, masa kenangan. Kalau banyak dosa, tobat. Masa yang sekarang, masa kenyataan. Masa yang akan datang, berusaha kita memperbaiki diri agar jangan rugi kita masa yang akan datang. Masa yang akan datang itu apa? Akhir, akhir. Kita perbaiki diri kita. Jadi terbagi tiga, masa yang lalu kenangan. Kalau ado ibu putuih bacinto, kanyo pasuamian dek ibu dulu jo dokter, cuma dokter tu ndak saganteng pacar ibu. Ya kan? Akhirnyo pacar ibu nan ganteng ko pampok, pajudi, pamain padusi. A dokter nan kurang tadi gantengnyo, barasilnyo. Deh, kok itu jo lah laki den dulu. Ah, tu ndak paralu disalasai tu. Masa yang berlalu, biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal yang lalu. Saya berkonsentrasi masa yang akan datang. Masa yang akan datang itu, kalau kita ndak pandai, masanya namanya neraka. Kalau kita pandai, masanya namanya sorga. Nah, jadi sukolah mancari kasalahan awak, perbaiki. Jan suko mancari kasalahan. Kalau urang basalah, doaan supayo nyo tobat, supayo nyo diubah dek Allah. Nah, nan katigo, supayo jan tasasek iduik awak di dunia ko, a sajo profesi awak, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan perbincangkan aib setengah kawanmu kepada setengah yang lain. Urang tu iyo baaib, Ustaz, ndak paralu dibukaan. Kalau aib urang tu ditutuik, aib awak nyo tutuik dek Allah. Sarupo ambo ko, Pak. Kan banyak urang, dek ambo ustaz, kami doaan Ustaz panjang umur, sehat se badan. Mangko amuah urang baitu ka ambo, karano aib ambo sadang ditutuik dek Allah. Iya kan? Mangko awak dipandang elok jo dek urang banyak ko, Pak. Dek aib awak ditutuik Allah. Nah, jadi awak kalau suko mambukak aib urang, aib awak ka dibukak dek Allah. Itu nan ka dijago bana. Itu bareknyo di ma? Bukan dipikul, tapi di ati. Barek maninggakan mambaco aib urang. Sambia manyasah di tapi danau tu. Kak, sikolah. Lai mandanga Kak barito baru? Ah tu, si Anu itu ah. Lah manganduang lo, lakinyo ndak do. Iya kan? Ah, inyo lah tujuah katurunan model itu tu mah. Ah, batambah-tambah lah. Urang nan tak manga-manga dibawo-bawo lo. Ado ndak seperti itu urang? Ado. Nan sajangka jadi saeto, nan saeto jadi sadapo. Itu manambah baban awak untuak akhirat, manambah pahalo ka urang nan dipagunjiang tadi. Mantransfer pahalo awak ka inyo. Kok iyo bananyo manganduang ndak balaki, ndak pakaro dibaco, ndak ado kaitannyo jo awak. Itu kebiasaan manusia, ibu bapak. Nah, ko bacurito ambo cek. Allah mancuritoan Firaun, mancuritokan Namrud, itu ndak gunjiang. Itu untuk contoh. Keburukan Abu Lahab dicaritoan dek Allah dalam Quran ka awak. Ado ayatnyo. "Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab." Itu ndak gunjiang. Contoh ciek lai. Ada Luqmanul Hakim. Ado ndak namo Al-Quran surek Luqman? Luqman tu satahu ambo, Pak, indak nabi gena. Jan lai ka rasul, nabi se indak. Tapi dia, apa yang disampaikannya adalah kata-kata hikmah yang tidak merugikan orang dan tidak ada membaca aib orang. Sehingga kata-kata Luqman tu diturunkan dek Allah ke Nabi Muhammad jadi ayat Al-Quran. Bacolah surek Luqman. Pertama, Luqman tu nan nyo kecek setiap hari ka anaknyo, "Ya bunayya la tusyrik billah." Itu nan nyo pasanan, Pak. "Oh anak kanduang ambo, buah hati ayah, jan persekutukan Allah, inna syirka lazulmun azim." Itu nan nyo pasanan. Eh, yuang, ang hati-hati karajo, rajin-rajin maraja, yo. Buliah nanti waang jadi SE, jadi SH, karajo ang di pangadilan, karajo ang di bank, gadang gaji ang. Ndak do Luqman maditu ka anaknyo. Nan nyo pitaruahan partamo tu jangan persekutukan Allah. Pitaruahannyo nan kadua, "Wabil walidaini ihsana." Setelah engkau tidak mempersekutukan Allah, berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Ya kan? Itu pitaruah Luqman. Ah, Luqman ko anak buah di rajo. Rajo ko elok mamarentah, tapi nyo suko mamburuakan rajo lah lain. Asik Luqman ko lah keki jo induak samangnyo rajo ko. Pi ka mangecek baa, sabab induak samang rajo. Baa caro mangecek ka apak ko. Caronyo mamimpin urang rancak, tapi kalamahannyo itu suko mamburuak-buruak rajo lain. Nah, baa caro manyaponyo. Tapi ado lo kabiasaan rajo tu nan rancak. Ado, nyo dalam iduik ko bahemat taruih. Bahematnyo, kalau lah sudah bininyo mambuek samba, tu ndak ado nyo makan do, nyo cium sajo. Alah masuak aroma pangek rinuak tadi ka dalam iduangnyo, nyo suok se nasi lai. Ah, tu nyo angek-angek se samba ko taruih. Kok tatiru dek awak, itu kan ndak bara na biaya iduik tu dah. Ndak dimakan samba ko doh, dicium sajo. Ha, kalau di Baso, disungok namonyo. Disungok no den. Ah, tu cium tu. Tapi suatu kali, dapek aka tumbuah pikiran, suruik pangana ka nan elok. Ah, kecek rajo ko, "Luqman, Luqman, come here." Nyo tiru di urang Piaman, "Kamahi," cek. Jadi kamahi tu bahaso Inggris sasanyo tu. "A ka Bapak," kecek Luqman. Man, kok mati ambo tu manyumpah lidah ko ka ambo, Man. "Baa itu, Pak?" Lidah ko ndak pernah mamakan nan lamak, ambo cium se sambanyo. "Jadi kini baa pangana, Pak?" Ambo yo ingin mamakan lai, cek. Percuma se ambo bapitih, ndak ambo makan makanan, cek. Manyumpah lidah ko beko, cek. Tu a nan ka dibali samba dek Apak? Bali lidah jo ati, Man, tu kalio, cek. Beko bali naneh masak, pucuak Parancih, lado mudo, cek. Buek tu, cek. Si Luqman ko santiang mamasak. Inyo mamasak kalio dagiang tu, Pak, urang zikir tapangaruah dek inyo. Nah, urang sadang zikir tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun inyo kalio si Luqman ko, itu kecek urang zikir. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Nasi kambang bungo limau lo, barehnyo sokan super. Ya kan? Diabuih lo jo pandan mananaknyo. Harum nasi tu. Sayuan timun jo naneh mudo. Dak tangguang lamak makan rajo tu. A cek rajo ko, Man, yo pandai ang mamasaknyo, lamak lidah jo ati ko, Man. Apak catat di buku apak yo, lamak lidah jo ati. Ah, sudah tu dapek rajo ko buto katarak. Ndak mancaliak mato ko lai. Tapi parangainyo model lamo jo. Sadangnyo buto tu takana lo dinyo kalio lidah jo ati ko baliak. Man, ang buek sakali lai, Man, pailah ka pasa, cek. Nyo bali lo di si Luqman lidah jo ati ko ka pasa, pi ndak nyo kalio lai. Nyo abuih sajo garam. A rajo ko kan lah buto. "Lah masak, Man?" "Alah, Pak." Nyo makan di rajo ko, mutah rajo ko. Ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio lai doh, ang abuih se. Manangih Lukman ko. Baa manangih ang? Ambo ibo jo apak, Pak. Apak elok mamarentah, tapi apak suko mamburuakan rajo lain. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Pandai Lukman ko papatah Minang, Pak. Akhirnyo rajo tu sadar, ndak berang nyo ka si Lukman. Caro masuaknyo tu model itu ni. Kan bijaksana Lukman tu kan? Apak-apak, ibu-ibu, nan guru, nan pagawai, a mode itu jo induak samang. Kalau ditantang induak samang ko sacaro apo? Itu kanai awak dinyo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Pakai sasipek rumpuik banto dalam banda. Dalam banda di Tanjuang Raya ko lai ado jo rumpuik banto tumbuah? Ah, lai. Rumpuik banto tu, ibu-ibu, bapak-bapak, runciang-runciang. Hanyo kan bavitamin tu. Kalau kuciang ka makan rumpuik banto tu untuak ubek dinyo, di tangahnyo baituan tu, ndak amuahnyo ujuangnyo do sabab tajam. Satajam tu rumpuik banto, bapak ibu, tapi kalau tibo aia bah, nyo ndak amuah manantang doh, Pak. Tibo aia bah dari mudiak tu ka ilia, hanyo baituan sajo badan. Alah talampau aia tu, ko nyo jago liak. Kalau ditantang, nyo bongka jo urek-urek tu di aia gadang tadi. Aco itu jo awak jo atasan, "Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak." Walaupun keceknyo tu ndak ka didanga, mako diyapak-yapak sajo. Kan? Banyak dia hari tadi lah hilang. Hilang banyak baliak. Tapi katigo-tigonyo lah takarajoan dek kami, baa lai tu, Pak Ustaz? Baburuak sangko kami acok, mancari-cari kasalahan kami acok, mampagunjiangan urang sambia manyasah di tapi danau, ah? Acok. Akui salah. Iya kan? Baka lai, Pak Ustaz, itulah kalabihan Allah. Allah ndak pandandam samo jo urang, Pak. Urang banyak pandandam, Pak. Deh, lah minta maaf si anu tu, Kak, Kakak baa ko ndak Kak agiah maaf? Padiah bana kato-katonyo di den. Ndak bisa den agiah maaf. Bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam, masuak lo den ka dalam paruik induak den baliak. Ndak ka den maafan paja tu doh. Allah tidak begitu. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu pengampun. Jadi, kalau lah talonsong mangarajoan itu, tobat, minta ampun ka Allah. Kok lai iduik jo urang nan kito pagunjiang tu, datang ka rumahnyo, bao paneram jo pisang gadang. Untuak apo, Bu? Iko awak, awak nangih lo. Baa nangih ni? Kau tapagunjiang dek den sari. Agiah maaf den yo. Ah, makanlah pisang gadang, Pak. Ado agiah paneramnyo. Paneramnyo jan nan dijua urang di Kayu Tanam tu, sagadang benggonyo. Bali ka Balai Tangah Lintau, salaweh tampian. Lai tahu tampian? Ah, lai, salaweh tampian. Di ma urang manjua paneram nan sagadang tu? Di Lintau, di Balai Tangah. Ambo ka mangaji bisuak, sinan kirim lah jo ambo. Pi agian pitih je mah, kirim deh. Baa Allah tu, innallaha tawwabur rahim. Allah itu penerima tobat dan penyayang. Sabanyak buih di lautan doso kami, Pak Ustaz. Aku bacarito ambo ciek panutuik kaji awak. Ada namanya Fudail bin Ata. Itu urang Arab. Karajonyo sajak inyo gadang, mukasuiknyo baumua 17 lah, sampai antah umua bara tu, karajonyo marampok. Sudah marampok tu, untuak mailangan jajak, nyo bunuahlah urang nan nyo rampok tu. Tu karajo si Fudail bin Ata. Bara kiro-kiro dosonyo tu? Umua 40-an nyo sadar. Lah nyo rencanakan ka marampok rumah urang kayo. Lah nyo siapkan pulo pisau untuak mandabiah. Urang tu suami isteri se baduo di rumah, kayo gadang. Ya kan? Ketika dia berhasil mangupak pintu ka masuak, inyo ka masuak ruang tangah, suami isteri tu salat tahajud di rumah baimam. Ari pukua satangah 3, kan ari urang maliang nah tu, satangah 3 parak siang. Nan nyo baco dek suaminyo surek Taha. Si Fudail ko urang ma tadi? Urang Arab, Al-Quran bahaso Arab. A nan nyo baco dek suaminyo tu ayat, "Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Orang yang mati menemui Tuhannya dalam keadaan durhaka dan kafir, tempatnya di dalam neraka. La yamutu fiha wa la yahya. Di dalam neraka itu tidak hidup dan tidak mati. Kiro-kiro baa urang narako tu, tu? Payah nak manjawabnyo. Iduik-iduik mati, Ustaz. Nyo la yamutu fiha wa la yahya. Urang di narako tu indak iduik dan indak mati. Jadi iduik-iduik mati. Jadi taraso taruih kanai baka tu. Kalau tabaka di dunia, malakik pingsan nyo, Bu. Labiah kasadaran awak, ndak tahu awak tubuah anguih tu lai. Tapi di neraka, ya kan? Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha. Setelah hangus habis kulit dan daging mereka, ditukar dengan kulit yang baru. Liyazuqul azab, supaya mereka merasakan. Mandanga ayat tu dibaco, itu ruponyo nyo dapek hidayah. Jatuah pisau tadi di tangan. Sudah tu nyo manangih sapulang, "Ya Allah, sajak mudo umua 17, kini lah 40 umua ambo, marampok, mambunuah sajo." Akhirnya dia tobat, belajar dia ilmu agama ini. Dia berubah menjadi preman, menjadi seorang ulama besar. Fudail bin Atha. Jadi, bara na ka gadang doso, Pak, jan putuih aso. Apo lai doso tigo tadinyo? Nan lain-lain lai ndak? Iya kan? Partamo, suko buruak sangko. Nan kaduo, suko mancari kasalahan urang, awak se nan batua. Nan katigo, mampagunjiang anu urang. Iya kan? Tapi dampaknya ndak tanggung-tanggung itu. Tapi setelah taubat, ndak dibikin dosa yang sama lagi. Kito isi umua nan tingga tu jo amal-amal baik. Itulah kauntuangannyo kaum muslimin. Umar bin Khattab sadar dulu dek mandanga adiaknyo baco Qurannyo. Urang awak ko bangko banyak ndak sadar, basonyo baso Minang, Al-Quran baso Arab. "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Nyo baco ayat tu. Apinyo jadi rentenir jo? Iya kan? Ndak ngerti. Dihalalkan jual beli, diharamkan riba. Apinyo karajo di PT Budanir. PT Budanir tu ado, Ustaz, PT Badan Usaha Dana Rentenir. Berbahaya kalau kita ndak mengerti. Sekarang, agar kita mengerti Al-Quran itu yang ditafsirkan secara bahasa Indonesia umum, ado. Kini sudah ada pula Al-Quran artinya per kata. Tu tingga awak amuah indak se baraja. Per kata, alaihi, atasnya, tahta, di bawah, fauqa, di atas, ciek-ciek nyo pisahan urang tu. Ah, kalau indak juo pandai, tu dek ndak amuah baraja. Kalau mancakau lauak se taruih karajo, iyo ndak ka amuah pandai. Bagi wakatu tu, salat, manambah ilmu, bekerja. Tapi kalau abih ka karajo sajo wakatu ko, ndak ka dapek ciek juo. Itulah, bapak-bapak kaum muslimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperhatikan kita yang standby, iktikaf di masjid ini, untuk sama-sama mendalami ilmu agama, saling mengingatkan, saling mewasiati. Semoga ini menjadi amal saleh bagi kita semua. Terutama sekali, siapa yang menggagas acara ini? Pasti kita bersama-sama. Ya kan? Jamaahnyo kito basamo-samo. Ustaz dijapuik dari Padang. Ambo doakan sabanyak roda oto baputa tadi, sabanyak tu urang Maninjau ko dapek pahalo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ambo baitu pulo. Mudah-mudahan satibo di siko, ya kan, sabanyak rinuak nan ka palai tadi pahalo ambo. Ibu-ibu nan mambuek baitu juo. Amin. Tarakhir, ambo doakan ibu-ibu ko masuak sarugo. Pi jan kurang aja jo parangai. Tu sajo. Ya kan? Asal elok parangai masuak sarugo. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.